Abin manekat, pules ma liatas neu Uisneno natuin hit taikut ten anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube YKB Uab Meto. Matnen hano Uisneno abitan bi Sulat Wasiat le' in nakan nak Kan Fani Fa Lasi Mtaus. Matui' kan bi Ibrani nakan 2 ela' 11 talantia 18. Ma an tokpus neu kit matui' kan bi ela' 15. Le' in hanan nak: Nok lanan le' i in nafetin sin tal nabalbal, henati sin kais nabala anbi lanan on ate neu lasi maten. Baifinu manekat bi manekan Usif Yesus. Kase mese in kana na Stephen Jobs. Leka in fen nok noka, in fen nako tupas. In so henati ankius in human neu nino. Ma leka in kius in human neu nino, in natan in monin: On le' neno le' i au mes he maet, au mes he malin ka ai kahaf? Au mes he suis ka ai kahaf? On le' au mes ka malinaf, onane te au so ufeun au monit piut-piut. Neno-neno, leka au fen uko tupas, au so fen ok monit feu. Lasi le' i msa' anfani on hetaf mese neu hit alakit. Atfani on atoni apalsait neu Usif Yesus. Natuin lasi mates Usif Yesus anbi hau nehe, ka neki fa lasi mtaus neu alakit. Ibrani nakan 2 ela' 15, na Usif Yesus nafetin nalali kit nako lasi maten. Onane te lasi maten kan fani fa hakataus neu hit atoni apalsait. Mes lasi maten le' nane anfani on lanan neu henati hit nao tatuin lana honis, neu henati hit tapeni malinat nako Uisneno. Natuin Usif Yesus nasoitan nalali lanan nane anfani on lana honis tal nabalbal. Fe nekat an fino antun ia kit on le' nane. Ma kais atnikan henati at like ma at subscribe, atbo' ma atbati neu hit bia sin henati anfani on beno alekon. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.